Salom bapa mama basudara samua, sanang kotong masih bisa katumu lagi dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sabalum kotong baca dan renungkan Tuhan pung firman, mari kotong sama-sama berdoa e, supaya Roh Kudus pimpin sang kotong. Kotong berdoa. Bapa di surga, kotong bersyukur dan berterima kasih karna kotong dapat kesempatan untuk bakumpul bersama di channel ini. Sekarang kotong mau baca dan renungkan firman-Mu, kotong mohon Roh Kudus senantiasa pimpin tuntun kotong, supaya kotong bisa mengerti, memahami, dan mampu melakukan dalam kotong pung kehidupan setiap hari. Di dalam nama Yesus Kristus, firman yang hidup, kotong su berdoa. Amin. Bapa mama basudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat. Dia pung judul Tahta Allah Tak Goyah. Nah, ini didasarkan pada bacaan firman Tuhan dari kitab Mazmur pasal 47 ayat yang ke-9 yang dia pung bunyi begini: Allah yang pimpin sebagai raja atas semua bangsa. Allah duduk di atas Dia pung tahta yang kudus. Demikian Tuhan pung firman. Bapa mama basudara dong samua, di zaman yang serba digital sekarang ini, kotong hidup ada di tengah-tengah perubahan yang begitu cepat sekali. Ini keadaan sosial deng politik bisa ubah arah bangsa. Nilai rupiah juga bisa naik turun cuma karna satu berita sa. Media sosial juga bisa kas ancor orang pung nama baik dalam satu malam sa. Banyak orang yang rasa dunia ini su sonde stabil e. Nah, ju sapa yang sebenarnya paling berkuasa? Saudara, pemazmur bilang begini: Allah yang pimpin sebagai raja atas semua bangsa. Allah dudu di atas Dia pung tahta yang kudus. Nah, ini adalah satu seruan iman yang kuat sekali bahwa Allah bukan cuma simbol rohani sa, tapi Allah juga adalah raja yang parenta langsung ini dunia ni. Dia pung tahta itu kudus, adil waktu Dia menghakimi, deng Dia tetap setia pelihara Dia pung umat dong. Basudara dong samua, Allah sonde tinggal diam sa lia ini dunia. Dia tetap pimpin ini dunia dan Dia punya kekudusan dan dengan Dia pung kuasa. Ya. Allah pung kuasa sonde tagantong dari keadaan politik atau harga pasar dong. Dia dudu di atas Dia pung tahta yang kekal dan yang sonde mungkin tagoyang. Nah, di tengah kesulitan ekonomi, keadaan politik bangsa yang sonde stabil, deng keadaan alam yang makin tambah rusak, banyak orang lari pi cari dong pung andalan yang dong rasa itu pasti. Nah, dalam keadaan seperti itu, Tuhan pung firman ni ajak kotong ko bukan cuma lia berita di layar HP sa atau di layar TV dong sa, tapi ju kotong harus lia pi tahta Allah yang penuh kuasa itu. Dia jadi tempat paling aman su untuk semua hati yang takut deng kuatir. Biar dunia berubah, tapi Allah pung tahta akan tetap kuat dan sonde akan tagoyang sedikit ju. Karna apa? Karna Dia adalah Raja yang penuh dengan kuasa sampe selama-lamanya. Karna itu, mari kotong bangun kotong pung iman deng pengharapan yang tagantong penuh hanya pi Allah sa yang berdaulat dan penuh kuasa atas kotong pung hidup ini. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa di surga, kotong bersyukur dan berterima kasih untuk firman-Mu yang sudah kasi kuat kotong dan kasi tenang kotong pung hati. Kotong bersyukur karna kotong percaya bahwa Engkau yang terus memerintah atas kotong pung hidup dan tahta-Mu tidak pernah goyah. Ajar kotong untuk selalu dan senantiasa percaya dan berharap hanya kepada-Mu dalam segala keadaan. Dan biarlah firman-Mu selalu menjadi kotong pung kekuatan yang menuntun kotong di sepanjang kotong pung kehidupan. Di dalam nama Yesus Kristus, firman yang hidup, kotong berdoa. Amin. Nah, bapa mama basudara dong samua, demikian kotong pung renungan ini hari. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada samua orang lain dong e. Karna dengan demikian, bapa mama basudara dong samua sudah ikut ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus berkati kotong samua.